A kaj si Barker ljam proflist, ando Херсонской область. Inke maj táski mingán le motorajke, haťares. Ake. Ži othar, ži athe, leika búa. Ta žal arde dikh. Ake профнастил. Edet venešov. Ake the o šave huvaren akana von. The ake o šavo, o Pavlik. Ake o šave bučare. Bu betona. Stoupura betonindjam. Ari brigada. Štar žene le Pavlikos andre lja. Ade dikh, kerdžam leske kade, dikh, po boltura. Aulo traktori. Lela tejla de sekcia 3 meter eso. Te žal arde, dikh, andro traktori te kerel rabota. Aj, mengva dei kriša. Kampe te keras ake. Aula laki bouria ges. Šavel perdal feduna ala.